Lechar donyi alo lo nyi pori cho. Ajing bu ge bon, Acts chapter 5, verses 34 to 42. Huku donyi alo ata ho, nyagam nyitu ge ralung alo, Gamaliel hanam nyi aku done. Dapo ge lelo tamsar bu, hoge nyi malang ge hingde kade nambe ribu. He dakrap pane. Hoge anyo artak gube nyi tunglungam bariam boha yu mu pane. Ho buluam me gyo pane. Israel ge nyaga nulu. Suku nyi atasam nulu hugu neke ritarine hingdam to. He nyi lokam suku rinam ata ge atuk cholo, Theudas dakrap pane. Me koi aku be bingsu pane. Hoge nyi ke leng pi gu meam riming ge pane. Meam ming pane. Hoge me kokeng angbam bu nyi malenge keping kera pakune. Hoge nguya ma nyituk ling pane. Huku kokeng ho, kichum du nyo du lo Galili ge Judas dakrap pane. Hoge nyi ata gu sechum ne. Mekam sinyi kune. Hoge meam angming ge bu malenge kas katar pakune. Huku gube sija ge pugu ge lelo ngo bingdone. Suku nyi ata loke ado to. Hoge bulam ep chakang kayu to. He gube, suku mangdum nam si nyi ge rirap nam gulo kam, he rihak la ritup petari. Hebe mabedi si Isor ge rinam gulo kam, buluam nulu paya naya nyuram. Isor nyi kam parak damrak debe nulu rikam rinepe. Hoge bulue ajing bu tunglungam gugluk ne, hoge jangmu ne, hoge buluam king laila Jisu ge aming garbe lo gyo yo hala bingner tukula tuha kune. Ho bulue Sanhedrin doku ham kayu kune. Jisu ge aming lola yunam garbe lo hingter hoge riji riper kupela hingpu pakune. Hoge loki chiriam mandir lola namlo luke namlo be bulu tamsar sarnging mane. Hoge reng pibu nge Jisu ta hebe tamsar ne.